Pagkakataon, muling nagtipon-tipon sa Iriga City Bagsakan Center ang mahigit 600 Irigeño farmers. Ito para sa Rehabilitation and Recovery Program ng Department of Agriculture at Local Government Unit ng Iriga sa pangunguna ni Mayor Madel Alfelor. Tatabangan ta ang ngamin na industriya sadi po, siyudad ka Iriga. Maswerte po sira, pilot po sira. Pag maging successful na di, ngamin na barangay, gigibuan ta po kadi. Libre po a biik. Pagdakula after 3 months, babakalon kaninyo sa tutamang live weight kin mamirahan. Sako-sakong mga fertilizer, palay seeds, plant growth enhancer, assorted vegetable seeds, at iba pang agri-inputs ang ipinamigay rito. Ang barangay kagawad ng Santa Isabel na si Adelina, nakakuha rin ng dalawang bag ng hybrid corn seeds. Malaki ang pasasalamat niya sa Departamento de Agrikultura at LGU, lalo pa't isa ang kanyang taniman sa mga naapektuhan ng mga nagdaang bagyo. Gabos talaga, ma'am, na nagkakuruyanan. Kaya sa ngunyan po, ma'am, nag-iisip kaming magpanibagong tanom na naman. Dakula po ang sakuyang pagpasalamat sa pangunguna po man kan satuyang namumutan na City Mayor, Mayor Madel, na ginibo po ninda ini para makatabang, ma'am, kan mga paratanom sa digdi, ma'am, sa siyudad kan Iriga. Nabigyan rin ng ayuda si Nanay Mila ng Barangay San Ramon. Salamat po ta nagkaigwa kaming pangtanom na mais. Nagpapasalamat ako sa inyo, kay Mayor Madel. Si Nanay Salvacion ng Sagrada, aminadong nadistroso rin ang mga pananim. Ay, malakas man po sa bagyo sa amin. Kadakol naalian harong, naalian bubong. So mga pananom, gabos na ano, nadistroso, sa paroy, saka mais. Tapos ngunyan, maluya pa an produkto kan paroy. Kaya ngunyan, nagpapasalamat kami kay Mayor na nagtao man samo nin binhing paroy na makakasalida kaitong nadistroso kaitong bagyo. Namahagi rin ang mga biik para sa livestock program. Isa sa mga nabigyan si Tatay Manuel ng San Pedro, Iriga City. Atamanong kuan, pag dakula na, digdi man dyan naki miyura, sinda man dyan na mapabakal. May kasama ring 200,000 fingerlings at 10 set ng aquaponics. Labis itong ikinatuwa ni Tatay Alfredo ng Barangay Santa Cruz. Ini, dakulang tabang para samuya kaini ta. Iyo ngani ta, kun mabakal ako kan, kun ano, an sarong pieces kan ano, kan similya kaini, nasa siguro mga 150 na an saro. Pero digdi, dakulang tabang samuya na maka-avail man kami kan libreng itinatao kan BFAR. Na ngani, nagpapasalamat ako sa samuyang Mayor Alkalde, na si Mayor Madel Alfelor, na ini, pagaro pinagkuyan man ninda na an mga dakulang tabang na maitao samuya kan digdi sa Iriga, na itong mga igwang mga palaisdaan. Nakatakda silang bisitahin ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa susunod na linggo. Ini kaya, ang sa baba, sira, ang sa taas is tanim, no? Hanggang doon sa taas na to, may tanom talaga dyan. Oo, kaya ini po worth 100,000 per set. Igwa yan submersible pump, igwa yan mga cup dyan. Itatao yan pag igwa na kaming orientation kang BFAR. May na produkto na galing sa bukid, Mahigit galing sa 5.1 million pesos ang kabuuang halaga ng mga agri-inputs na ipinamigay sa sektor ng agrikultura. Nakipag-coordinate po kita sa satuya pong mga barangay captain, Committee on Agriculture, and sa mga president po kang mga associations, ta identified ta po si talagang tunay na farmers. Lehitimo po talagang mga paratanom kang Iriga. Kaya po kung igwa po kitang mga claim stub na pinagtao po, kung ano po ang nakalaag duman, siya po talaga ang makukuha ninda. After a week po or a week or two, expect po ninda na malibot po ang mga technician para po i-monitor. And po, after harvest, yaon pa rin po ang opisina kang agrikultura para po tabangan po sa marketing. Igwa po kitang niluluto po na trading post para po ang mga produce po ninda, ang LGU pa po ang mabakal. Una nang ginanap ang parehong aktibidad, Nobyembre nitong nakaraang taon.